Waishilizi wandzani wahe le daho la Tropic FM, ikao nyi udunga ye matangazo yahe le daho la Tropic FM, tosa na salamu ndo zahanyu. Ngari mbushirao ni kheri na salama na amani. Hayini mdru ikao ngudjihundro Komori, ze ntsa na ntsa, hayini mwana mkomori udjihundrao pvondze, ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendelee. Ngari kusudia nao barnamaji ndjema yahe le daho la Tropic FM leo tarehi mfumontsi, tarehi 23. Ikao si hwamba mwaha 2023, ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsa ya zitsodjo ka dhwahiri, ze mikro za Tropic FM ngazi pepeao. Asi hazi hau husi, shiwari hau hadile, lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu wa Komori watukufu. Ze mada ikao ndo zapanga mpango wahatru no usiku wa leo wunu, mada mbili bahi, ili rirohe ritsimtabisheni watukufu wandzani. Ngehenyao, imada ya handani, mimi, mudiri jumla daho la Tropic FM, no upvenuzi wa matso wahangu, no ubabufu, ne ze maîtrise, ikao ngam amini ukaya ngami miongoni mwa wandru warongoao mbi, ndjema, sha ngam omba Mwenyezi Mungu kezike ndjema. Ye mada ya handani ngendjo hunonesa, kenonesao, irudi na biya ye analyse morale, physique, ukaya ema opposants waremao Colonel Azali Assoumani Fakhamat al-Rais, rwalo hunu ndani, rwalo hupvondze, ye dira ngendo ye watalia, ngamdjo towa esha tsonga. Ngamredjei, iyo nde mada ikao ipanga wa mpango wahangu imakati ndanu wayo. Ye Front Commun, ne ma opposants, M17 ya Mwali, no wandru ikao ngwaremao Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Assoumani Azali, ye dira ngendao na uwatawa, kwatsina mbapvi hanu pvo replier, hau wambia wa Komori ndrabo, hau wambilwa ndrabo, ngamdjo tala zuzu nimwambieni esha tsonga, ikao ngamdjo monisani pvanu wo mpango unu. Ye mada eya pvili, ngeonesao he namna inu. Rangu Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, hakantsi harumwa shahiri rangu 2016, bahi waswili 2019, hahundrana na neema, hahundrana na sharia, hahundrana na mkontsi wa utulilivu na amani harumwa yentsi, yentsi ye makati ndanu wayo, kaitsina ndrongo ikao ihundru, shashi ndizo zaparihaniha, ngaridjuzisao kaya, eza bari hindrini, esha tsonga hindrini, uwo ndo mpango wahatru, wana divers, ngarudjo rongoza Nour El Fath, mwana wa Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, conseil privé wahe mwa ye daula, ho mralo hahe Mtsudje, juzi pvake meeting, rimakinishe rimonise, ukaya, hosoni ho, ndo rendao, amani, na ikaye, sha ngarudjo mweleshezi za ndrongo, za kiunyanya, na amani na usalama, yo wakati yo ripvire, harumwa wana divers, ritsambaliane. Ben Kassim, Ben Choma, tosa na salam. Amir Anzir, tosa na salam. Amir Amada. Azir Amada, tosa na salam samahani. Gabriel Goshwa Bashu na mina Madame Ben Swahiba. Alpha Mzimba ba wahe Comores Actualité. Habari za Comores, habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, Comores Info. Ze site ikao upatana ne le daho la Tropic FM ama Facebook FM. Rimwambieni ukaya tosa na salamu ndo zahanyu, ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsa ya zitsodjo ka dhwahiri, ze mikro za Tropic FM ngazi pepeao. Asi hazi hau husi, shiwari hau hadile, lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Na nyi mdjo ko heya, na mpartage ni mwaheya, mpartage, mkentsi bangapvo msoto, usiku wa leo wunu, ikao ngarudjo humwambiani ukaya, na ribo mlango rizambe. Grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Sule Ali Abdallah ikao, nde ya hushimu ye makati yanu, haurisaidia, nde daho la Tropic FM holiho riwaswili. Ali Mbaye Bordeaux, Abdillahi Maisha, Abdillahi Maisha, Marseille. Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi Paris. Madame Docteur Dada Marseille. Amada Mohamed Dikero. Rimwambieni ukaya ngenyao na thumma ngedjo hunya ye makati ndanyu wayo. Ye siasa jimla ivumnyao yentsi bo wa Komori watukufu. Mze watru Abdallah Ali Najim karidja udiwaza, karino paro udiwaza. Emakati yanu mndru kono hama ngapvo mavwara. Ngapvo marongo hosoni mwa e population wiyo, wambao ngwakozao, hosoni mwa ze janibu ikao ngaziremao yezi, na ribuwe mlango rizambe rimwambieni pvanu kaya ye dira ngendao na huwalatsa. Tsena, emakati yanu, Tropic FM ngarijo monisani emasharti. Mze watru, ikao mhimilia ema opposants, mhimi, Shaher Ben Said Massoud, mze mtukufu, waziri mtukufu, technicien, ikao kangu rongo mndru hisi. Ngamumhishimu, ngamjo mhishimu. Ye dira imtawani, ngendao na umtawani makati ndanu ayo. Nabeka Colonel Azali Assoumani, rais wahe daula, hakantsi harumwa shehiri, emakati yanu. Yapvo imtawani, ngejo mtawani. Ngarijo twaze emasharti. Mana hindri nyi wa Komori mtso wambia ze kweli. Haji Adam Ali, tosa na salama. Grand notable. Amu toso na ubushura kheri na salama na amani. Ngasina mwaha pvanu, pvaja ma émissaires. Ma émissaires waja Komori, waja waonana. Ne mhuu wahe daula, yezi ya Colonel Azali Assoumani. Ema émissaires wao, waonesa ndrongo zinji, ikao wapvulwa ne Union Africaine. Haha ziboko Shaher Ben Said Massoud, huzamba ndo harumwa mpango wa konga mjo utowa tsi ale pvanu ni utsambaze. Ka nyinyi ma opposant nyi ndo mwatsaha, ye Union Africaine ipvehe ma émissaire, ema émissaire wawende Komori, wende waone zijirio. Ma prisonnier politique wafungwa. Mze wahatru, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge fungweni, hafungwa. Docteur Salami nge fungweni. Presque nde ma prisonnier wa Ndzuwani, ngwao harumwa zifungo, harumwa yezi ya Colonel Azali Assoumani. Mikataba minji mwaonesa, baanda mdai, ukaze ndrongo ngazendo nayi. Waja. Waonana ne daula. Waonana nanyi. Nyinyi ze condition mwazonisa. Voti. Ukabatsire wa voti. Raha mpaka ma prisonnier politique watolwa. Mpoze condition za saya. Za husu ye Cour suprême, ndrongo zinji kao madai ya kihaki. Ya huonesa ze suraya, ne ilmu mlo nayo, no utaalamu wahanyu, ukaya ngambazizi wao mrenge wa yentsi, en otage, nyi ndo mwambao. Riono, usiku, ema émissaire wao wahaja. Waonana nanyi, Mwinyi Baraka Tsetwali, mtukufu hatowa discours, yapvo ko idendze ya Shifarantsa. Nyinyi mwanyi ma opposant, ngapvo baadhwi yahanyu makana réserve mwaonesa ukaya ngasi tayari, wala wandru warumwa, ujuu, waje waonese. Ngapvo baadhwi ya wandru ikao ngwaonesa, kwana ukiri, wala ngwahimiliao mhuu wahe daula, wala ngwajo hamba jao. 4 mois après, eba. Wo mzinga utihembe wo, ze rapport kao ndizo mwafanya, ze hazi kao ndizo, ema émissaire wa Union Africaine wazifanya, wapveha, wa justifier harumwa daula ya Colonel Azali Assoumani ukaya, ndizo ngapvo ma prisonnier politique, na ngebidi watolwa. Ngapvo wandru wafungwa apvo ha politique, ngebidi watolwa. Ndizo kadha, wa kadha, wa kadha. Wasinye, wapveha le katiba loga ni nyinyo, le katiba logilo ne daula. Kabla raha mhuu wa daula janomewa président wahe Union Africaine. Na nyinyi bo wa Komori mtsikubali uka, e mhuu wahe daula baanda nge président wahe Union Africaine, yapvo kana tso kwafe Afrika pia. Izo ndrabo. Hata biro yahe Afrika, kajajo shinda ya itaruma yafanyike au ndizo ni yeye, yandzao, ye nde rais wahe daula wa hishima, yanikiwa ye turu, yanikiwa ye Komori. Ama nyinyi wa Komori ma opposant. Kartsumwelewani. Ye mtsatsa yaje. Ye nganyi nda hu. Karandzo lijue sisi Tropic FM, la station du soleil, harumwa zibimo jana na ne, harumwa 104 mégahertz. E la rifu ye misafara minji mwaifanya. Ye makatiba, ye mashtaka kao ndizo mwafanya. Saidina El Arif. Avocat ruhishimu, maître, excellence. Eka mbuliya mhuu wahe daula, haresa ze voti zinu, ikao sisi ngarandzao ziresiwa. Hakantsi yapvo kamtsina mana, nyinyi Front Commun. Kamtsina. Haini janibu ya siasa. Ikao wamba, hukaye daula inu tsi djao, daula inu ngolo nayi. Edira ngendo ye mtawani. Mtsatsaya, nganyinda hu, ngarandzao ye mana ye makati ndanu wayo. Wakomori wandzao waone mana uka, ngari amini uka nyi wandru mwendza ankili, ngari amini uka ezi hazi mwafanya, ngazi justifieo. Sheikh Colonel Azali Assoumani. Ne wizara yahahe. No wamikao ngo nkodeni, mwamba ye ntsi wa irenge, ngo nkodeni hao. Waresa ze voti izo. Nge wala ma émissaires ze rapport wafanya. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge yapvo. Nge ngweni. Ena Docteur Salami. Presque la mndru subuti nimwambieni watukufu wandzani ukaya. Wandzuwani walo harumwa ze prison. Wafungwa. Harumwa daula ina. Ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo tsatsaya, zidjo uka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi, hau husishiwa ria wadile, lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Wakomori, mwaka Farantsa pvanu, mali zindji mwazitsanga, ngapvo watowa ze 100 euros, 200 euros, 300 euros, mwadjuha. Bruxelles. Haini mbapvi hanu pvahundjia, mwatrendeziwa ne madhwamana hanu. Kana mdje, baadhwi ya wandru wakamba zila mandari. Oui, nge justifié uka kweli zila mandari. Hauka kartsuona. Eka kweli zila tsi mandari, yapvo wakati udja. Yapvo wakati udja. Ngapvo wandru ikao wadjitolea harumwa hadisi inu, usoni mwa ukao ngwaremao yezi hunu Ulaya, mbio zindji mwazenda, ikao ngari amini usisi kartsu hinyi si Tropic FM, ngari amini uka nyi wandru wa uekeza, nyi wandru wa sha ngarandzo rionise. Ebala ze misafara ila Union Africaine, siku wadja Komori, rilo na mwaha, eze rapport wafanya. Eze rapport wafanya, ezila wana nadje. Zivoti tsezi, le 14 janvier, ngapvaro voti. Voti pvoko zishamiriwa ni wana wa Komori wamba ukaya, kazina uresiwa dje namna Colonel Azali Assoumani yaresa ze voti 2019, au kazi rese hanayi. Wodo wahamba tsindasi la Tropic FM. Rangu mabavu, rangu midji, ngapvo malideri walio Ngazidja wamba mutlaki, kazina uresiwa hama de namna iyo. Wadjuwa ndanyi, wadjuwa de le jeshi, wadjuwa de mafundi, wadjuwa de daula. Nanyi. Sheka leo inu, watukufu wandzani, kartsunda wandru wamweshele zizi yani, ukabalaga reshele yao. Wala Musa Fakihi, secrétaire général wa Union Africaine, hau wala tsidji vice-président, je sais pas. Amdwana mbe ula secrétaire général. Hadja Komori, hadungana na wandru, délégation ya Union Africaine, wa mononi nyi maopposants. Mwinyi baraka tsetsu ali na mrito le go rilo pvanu. Ngapvo gori ko kartsulelewa. Nyondzo la mbio. Nekele we mfungia tsana ye matsa, parce que Wakomori wamba ukaya, Wakomori wa mdunga wani ngwaonesa uka waleme wa leo cette fois-ci. Ngwandzo mabadilio ya yezi, idjo uka demokrasi, na amani na usalama, mana kwatsutsaha yezi iyo. Tosa, na salama. Sha ze feti. Pvane problème yatru, eka mndru hamba no hamba ze kweli ngapvo, baadhwi ya wandru ufikiri ukaya, ani unu mtezo, unu tsi mtezo, ngarionesao ze kweli zatru. Yo de mana, yo de différence pvoko mihondze kati ya pvanu, washilizi wandzani wa daula Tropic FM, nionese mbapvi e différence. Nionese mbapvi e différence. Sheke tso kari kantsi ogoboni hunu. Kapvatsi mwelewano. Nyinyi wanyi wanyi. Maudu ze voti zidja zirewa. Maudu pvarumilwa nvuu, maudu pvarumilwa bilete. Hauka zo ndizo rilindao pvanu sisi. Soit deuxième nvuu mahala, hau bilete zo ujustifié. Sho upande wa eze nvuu, izo ngarilaaniyo, upande wa eze nvuu ngaramba ukana. Eze hazi mwafanya, Shaher Ben Said Massoud, ikao ngodjihundro Paris, ni aminiu. Ye sente yahanyu ngiyo ndahu. Mwishaje Front Commun. Hapvaha hanyu ngamparo. Almuradi ngaristehiyo sisi Tropic FM. Almuradi ngaraminiyo uka nyi wandru wa ufanya hazi ikao mzidumishe hata ziwaswili. Ngarizandzao. Kedjadjokiri ke Colonel Bandangi muhuwa ye enu ya Afrique, ke hapvaha hatsodjo wambiya ze ndrongo zontsi piya. Kedjadjokiri. Yo nde mada ya handani ya funga harumwa le daula Tropic FM ikao ngaridjo mbushiriyani. Kheri na salama, naridunge mna mfuradi mtiti, ngerdjo rinjia harumwa mada ya pvili. Watukufu wandzani, ngarendeleyao ne paragraphe ya pvili, ikao si wamba ndeze mada. Pvanu wa Komori. Ikao ndo ngwandao harumwa mbwana wandru djitwaliza. Ze voti za 2024 zinu, Colonel Azali Assoumani, raisi wahe daula, kadjadziha. Be ngwamba wa mawaziri wakabwa tukao amini ukaka 2024 mdjo hudja. Na pvanu wa Komori mrangaliyao maopposants, mrangaliyao pvanu. Leo tarehi 23 ya 2023. Kapvana hudja, leo le 23, 2023. Leo le 23, 2023. Kena hudja tsena. Kapvadjo hudja 23, 2024. Usiku wa leo inu kona hudja ba mbaye, le passé, le passé. Yapvo nge bidi umke ashiri. Front Commun, M17, ya Mwali, yatrendelwa ni Ukasha. Ngarimlindaoni ze nvu zahanyu. Ngarimlindaoni ze tekniki zahanyu. Ngarilindao udjizi djome wahanyu. Ngarilindao mashtaka yahanyu mwafanya harumwa duniya. Mze watru Albarwani, kadha wa kadha. Ikao kamtsu amini ze voti zinu. Haki, sha ngarilindao mahutadjio yahanyu. Owandzao, eka mfuzu mtsanganyihe, uka nyontsi piya mwamba ngamremao yezi ya Colonel Azali Assoumani. Ewi, razida zaba djana. Uka hata wowo, eka wafuzu, ngapvudjo udja rike pvadzima. Sha leo, hunu, hula, a'a. Ompango unu na uziye dingo yi, mwonese. Uka yi mwenda ulange yapvo. Reka ngamwambao uka ngawo mseto, reka ngamwambao uka pvatsi mseto, sha kamwe mnge yapvo. Hafungu hamba ngondo harumwa yezi, na yeye hamba kana uyiledjeza, ngwandzo wa Komori wamnike uaminifu, ngwendele. Deno rwahi. Tosa na salamu zahanyu ndo rimbushiraoni, kheri na salama ngarendao, harumwa emada ya pvili. Ngaruzisao ye daula yahatru, yatrendelwa ni Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Assoumani Azali. Uka rangu 2016 hundjia au pouvoir, hurumishiha mwaha mdzima ndawe na ye yezi ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, maraisi wakao, mawaziri wakao. Mwatowa, mwalalusa. 2018 hufanya référendum, hubadili sharia. Sharia pvoko kashidja hutrushe hata mbapvi hanu, ha mndru yalazimu ike yahuziliye mbapvi ngo, ili ye daula inu itsendelee, ili ye ntsi ani ye zisiwa zitsi, zitsi bénéficier. Mbapvi ngo, ngawe na ma gouverneur walo harumwa ze amri zahaho, ikao kwatsutsanga harumwa ye zisiwa. Sha ba uharumwa ze amri zahaho, mtukufu Saidina Raisi. Izo ndizo wewe wakahandza, haukaya hamba ngo wendo harumwa émergence, hamba ngamwendao harumwa émergence, na mtsengo ndzia, e Komori basauhe. Mbili. Huvotewa, wavotewa wanadamu madéputé, harumwa le baraza la mawakala, ikao litrendelwa ni Mustadhrani Abdou, Excellence, Monsieur le Président de l'Assemblée. Kapvatsi wakala ulo yapvo, waparo djaluwa yapvo yamba non. Hauka izo ndizo wewe wakahandza, ili bundo, ili mwendo, watsioka verage, haukaya mahakume ukantsi uono ka ngebidiu, ekatsi heya au pouvoir, Mwenyezi Mungu ahuwaswilisha, ubadili e namna iyo. Haini luwa yadja yapvo, ngamwonao eheli ye zindru zaheya. E Mkomori yatso ushinda hula kilo sukari afanya chai, na izo madéputé ndo wako hudai. Rangu shahula, ireo, wakati, kasuoniha, na izo madéputé ndo wako hudai ili ya population. Pvanu ngapvo wandru wadjo pvulwa ze ntso yapvo, bure, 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 bo Wakomori. Ngapvo wandru wadjo pvulwa ze ntso yapvo, djuma usana he ya na magari watso udjuwa. Député we rôle ya hindri? E daula yahaho, kwezi mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, ihundrana na madéputé. Zona mkomo baka député yapvo yaka contre. Ani, ndapvo contre de, do ulili, uka wembo waravi, mumtowa, mtsodja mzingamanyiha. Haini luwa yahusu omkontsi, eka mkatre haheya, eka mwenje haheya, eka fenese haheya. Haini mbapvi ngo yahusu ye maesha ya mujtama, yaho wana wa Komor, yaho e Komor, harumwa e zisiwa izo, e madéputé wao waka huvalide, wehunika. Eza djiri hindri kwezi mtukufu? Eba mwezi liyo pvanu hindri, eza bari hindri, pvatso ba, ani, pvatsiyo hata mba alama, harumwa e daula yahaho yahusu mwenje, ngasi pvala pvapvo, ngapvo mapare ikao huyatriya harumwa e zisiwa. Ngamuamini ntsina uhinyi. Ntsina uhinyi. Mahala hudziro, pvatsuka pare. Ye mhuu wahe daula hazitriya Ndzuwani, na Komoro, rangu Biscaye hata Mbadjini. Daula itriya, ngamuaminiyo. Bengwa ngapvo wandru wakohamba iyo tsi développement, sha sisi ngarishukuriyao. She zaziya hindri? E Komori lo harumwa délestage na katindanu wayo. Napvo zinu ngo izo, izo madéputé, wo udja waeleshewa uka, leo ngarifanyao ndrongo fulani, bo uka ma contre. Ngamwona Ufarantsa, watukufu mrangaliyao, wadzadze, mashababi. Ikao ngamuaminiyo e siasa yinu, na mdru ambiyo wadzadze hatru ze kweli, na mdru ambiyo watsohelewa ze kweli zinu. Kana mwangaliye Farantsa pvanu. Juzi ngapvo wizara ya démissionner ndzahe. Juzi, e ministre de l'Intérieur hapoze loi, o assemblée ya Farantsa irejetewa, hakahandza démissionner, ye mhuu wahe daula, mtukufu, bwana Macron. Ha? Hamba katsuroha. Iyo ndi rôle ya madéputé. Ndapvo kahindri, katsina majorité à l'Assemblée. Président wahatru ni mheshimiwa, Son Excellence Macron. Mitsi amina ma raisi waili. Nde mhuu wahe daula Colonel Azali Assoumani, e raisi wa pvili wahangu, Son Excellence Macron. Harejeté. E waziri wendzahe, ministre de la Santé, Hamdani, ha démissionner. Parce que haono loi ikao ketsu. Izo ndizo nyi kubali bo Wakomori, mdo mwerengwa exemple za Farantsa, mwenikiwa. Awi tsi ziono. Tsi ziono mana nabeyo namna inu watukufu. Nyi unikwa exemple za Farantsa. Wakati wahe covid. Haini mndru wa sirikali ya heyapvo ya kura yetsu amba, Farantsa ngiyo djao. Farantsa ngiyo djao. Wakati wahe covid ila watukufu wandzani. Daula yahatru. Mrenge ye Komori mapesa mwa hata harumwa lamanda za cash nez za 25000. Yo salaire ya mwanadamu. Yo salaire ya fundi. Toujours ye Komori ngiyo hitsali. Toujours ye Komori kapvatsi lapitali. 25000 wakati covid inu yadja, ze mali, ze milliards zandjiya harumwa ye Komori. Izo ndanyi bo Wakomori ndo mwaka uzitowa wanyu. Mwere malamanda hapvo makandza muhifadhiwa, we abize daula kapvo mdungani. Mapesa yao yatrilwa harumwa ye daula. Ngawo ndahu, ngasi harumwa mwenje, ngasi hidzani, nyi ndo mdjuwa bo Wakomori. Daula hatru ngari uzisao. Yeze 30000 zahe covid, zahe wamanga waka udolipva, riali zihwi ziranda, na mangaliya ini Boeing ko hangu wa pvanu Farantsa, Paris, Lyon, Marseille. Haini mrugulipvo, zihwi ziranda horoha. Hata waka hwenda Tanzanie wenda, weswanye. Nde namna, eze mali zo ngizo ndahu bo Wakomori, na mdru ambiwa baba hatru no wadzadze hatru watsohelewa, emana madepite. Izo piya izo lwa za ladhimu kezi rejetewa, sha izikantsiwa harumwa ye daula hatru, ze mali izo zikahundjiya. Ye Komori ngiyo harumwa délestage. Ye Komori ngiyo harumwa délestage. Mwone ko juzi pvwa nyimvua, embapvi yatsupulwa ila El Maarouf ila. Ihe ya piscine, inondé. Wafanya inondation, El Maarouf. Singa rutosao, ze juhudi za himu wahe daula ubadili lapitali la ikambwa benze, itsamilwa, sha idungane na alama za ukweli, kanga sina daula, idungane na madokteri, ikao ye Mkomori udjo ndjiya pvo yashinde yahungane na ziro, beti na hulipva mapesa. Sha tsi lele djindru la nyumba ni za sasweri kume. Ngashukuri yao, sha na pvake réflexion. Lapitali la itsamilwa dingo hi. Daula yahatru. Ndjadjo shinda ni wazeze bénéfice. Mwahundra harumwa ye daula inu, ho kansi yao. Nganyi nya mamera, wao wahanyu. Nganyi nya mapréfet, wao wahanyu. Ayi? Hangu magouverneur hata dje hundre ya pvaha. Ye leo inu ngarandzo ri wonese watukufu wandzani. Mdunga we barnamaji ya daula Tropic FM. Ika usi umwambia nika kozi djo hudjazi djo kasirini, kozi djo hutsatsaya, so djo kavayiri, ze mikro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi ha uhusi, shiwari ya uhadile, ladhimu rimikeni ze haki za kibinadamu Wakomori. Wakati udja. Wakati udja. Rwarema we daula, ladhimu riwarongoze. Uka wakati udja. Ranyi mlo harumwa ye daula, ladhimu rimweshelezizie. Nyinyi maranya. Mbiho ole kumbi. Nyinyi maranya mdodjuwa ye mdru ika ngamumnikao uaminifu. Mdodjuwa ika Colonel Azali Assoumani, sha mdru natriye uka ngamumniko, ba hafanya djao, hafanya djao, hafanya djao. Sha Mkomori tsudjuwa umarusi wa bayi. Mtsikubali mshangaziwa harumwa ye daula iyo, mtsikubali mshangaziwa ne maopoza wao, na mwauzise tsena. Izo wafikiriyo. Eba nunga bo maopoza utsongana watu Colonel Azali wandjiye bayi, haungo warwa wa hindri, haungo ona hindri. Izi nundrabo wakauzamba, ze mashtaka zao wakauzifanya. Mdjuwe. Yidi namna ya média, yidi namna ya ladhimu kega rekatsi pvanu ngarekeza nao, refundana. Tosa na salamu ndo zahanyu, ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni Wakomori. Harumwa ye hawa ikao ngeliyo yavumiye Komori yahusu siasa. Nguna djeleke Komori apva ngeliyo yabasa uhe harumwa swifa ya mwendo na maesha wa Komori. Roa djao, roa liyo, rasi, ridora mbwa ke Komori, ipvua ngayo. Ipvua raisi mnyumeni, ipvua ndrongoo za nyumeni, za heri na usalama. Zo ndizo dua sisi rombao. Reka nde uliyo, eka mubaliyo, reka ndo wadjao, sha ngariomba Mwenyezi Mungu babadiliye. Mwendo udjoka na nafasi, na hikima, na undro, sha tsi ndo karienshe namna inu, hata ye dunia ikundre, beti na mwana Mkomori yadjiferesheya, beti na mwana Mkomori sha wanu wadjihundra watawa, wasanga faumu mabarinio, na wasaya wekantsi wanao westerehi, na uonesa ukaya ngarenda wa harumwa émergence, na wasaya uonesa ukaya mpaka 2000 hoho, utse uhundre hindri. Mwanama mundru hamsaidie pasoko tosa na salamu zahanyu. Mshangamano si tosa na salamu. Ngarindjiyao harumwa wakati wana divers watiti, hauka video yangu mi tsi mendze ike nyindji. Mi wandza ike mbapvi titi, mwashiteku. Juzi, wanadamu wendji ngwadjuzisao. Ngenyao. Wanadamu wendji ngwadjuzisao. Hunu Marseille. Hayini mbaba hanu ngoshiyo. Djana, juzi, ye mwana wahe mhuu wahe daula, Nour El Fath, conseil privé ke ngari aminiyo ngari mheshimu, haralwa. Haki haralwa. Ula mwana wahe daula, ula mwana wahe mfaume, ula mwana wa Colonel Azali Assoumani. Haralwa ni harumwa mabani hahe, haralwa ni harumwa ikao tsi mabani hahe, wamrwa wamdjusa, wamwonesa, ye djirima ikao ndo yalo nayo. Wakati wahe utsha, sawa. Sha ngamandzo nimwesheleze ziye, Nour El Fath, conseil privé. Uka eka daula iyo, eka nde mawaziri walo nao na mbaba hawo, eka nde mawaziri wao watukufu wao, walio ya warumishi hawo yawo, wao ndo wandru wawalewa mdje mbadiliye ntsi iyo, eka wandru ndawo, Nour El Fath, conseil privé, mheshimiwa mwananyasi, wanadamu tsi ndawo. Conseil privé, eka wanadamu, nde mawaziri walo nao na Colonel Azali Assoumani, Fahamat al-Rais al-Aqid Othman Azali, wao ndo wandzo mdje umrume, nda nyinyi yawo, ne ma directeurs généraux, ne ma directeurs généraux, ngamdjo tiya taliki. Wanadamu waili ikao ngamwamini uka ngwaufanyilao hazi, ngamwamini uka ngwadjo wauhantsiza tarehi, ngwao yawo. Nde directeur wahe environnement, ye labini yapvo harumwa mdjini hesa, yo ngamwamini ukaya, ngena picha, hahantsi picha, harumwa ye daula iyo, nawe utsi mrentsi, ba uwo mndru ndawe. Ngena izo ndrongoo ikao hafanya, harumwa ye daula iyo, hatsenge, harumwa ye mahala ikao ndo mdji yawo apvaha inu, harumwa le djera. Ya nkado ya pvili, Sundi Gulamu, yapvo harumwa mdji mtukufu, directeur wahe Sonelec, yapvo harumwa mdji mtukufu, capitale yatru Mitsudje, ngena ze capacités pvahe, hauka, hautsaishiya ndziya, kanga wona wandru apvaha harumwa le djera la Mbu, waona wamba uka wi, wanadamu wao. Sha ngamuhunadhiriyo, Excellence, conseil privé, mwananyasi, ze wizara, wandru walo yapvo, walo nao na mze, Colonel Azali Assoumani, rais wahe daula, rangu 99, apvaha pvapvunguzi ha waili, mngwafanya hairi. Mngwafanya hairi, sisi nganambo mngwafanya hairi. Pvapvunguzi ya Shehani, pvapvunguzi ya Omar Mgomri. Eka wanadamu ndawo, ndo wadjo ko badiliye ntsi iyo, tsi ndawo. Tsi ndawawo, ngamsubutu nuhambe ka tsi ndawawo. Kwatsina shuhuli ya daula, kwatsina shuhuli ya ufanya ndrongoo, kwatsina shuhuli mihimu yahawo, watsape. Ze alama ngoone ma directeur, mali zindji. Ye mhuu wahe daula azitowa harumwa mwenje uwo kapvatsi. Mali zindji zapoteya harumwa ye omwenje uwo kapvatsi. Eka wandru ndawo utsikubali. Zo ndo ezo nakandza niwesheleze ziye. Watukufu, mimi, ompango wangu ngawendao na ukaza kifu pvanu, wakati mwambiani kaze mada ikao ndo zapanga, ompango watru ikao si wamba na rebo mlango rizambe, tsi kari mendele latse wakati mwindji. Ndizo, bo wangalizi watukufu, mlio Komori, na mlio hunu ndani, magabili, harumwa traverse ikao ngamdjo subuti nambe kana harumwa désert, ha utsaha mshandje daula inu. Ye mwananyasi, Kiki de la République, ikao ngapvo baadhwi ya wandru kwatsu mwamini, ngwaona rêve. Mana izo rêve. Bari harumishana yene mhuu wahe daula. Leo Kiki hafanya ze proposition zahahe, hosoni mwe makandida, wananya, ukaya, na mdje redjeyi bana ngapvo dutu. Ye dutu ndayi, hayini kandida pvo nguriyo. Na apvo ngapvo wandru odingoni mwawo, waamini ukaya leo mtsiriye na mwende, ba leo ngaridjo surveiller ze voti, ngaridjo fanya hayini qualité. Ba tsi pvire umenyefu. Marahiya, wadjitolea. Sha leo Kiki baadhwi ya nguoneso. Hauka Kiki wo ngwandzo arume bahe. Burhani Hamidu wo ngwandzo arume bahe. Mwinyi Baraka Tsetswani ngwandzo arume bahe. Docteur Salim ngwandzo arume bahe. Waziri Abdou Soefo ngwandzo arume bahe. Ye mhuu wahe daula ngwandzo arume bahe. Haonesa ukana mdje, redjeyi, rikentsi, ritowe kandida mdzima rishindane ne ezi inu. Kwadja mdjibu. Hata djana ngamrehemu, ze fikra, za Daoud. Monsieur Daoud, génération Daoud, ikao nguamini ze fikra za Burhani Hamidu. Mtukufu. Hakubali ye fikra ya Kiki de la République, président wahe parti Orange. Na nyinyi bo Wakomori mdungao ye maopoza wanu, cette fois-ci, eka waziri odingoni, mtsiwadunge tsena. Sha ngiandzo résistance, ngiandzo makalima, ngiandzo mdru yaamini ke kamna kufanya siasa ya pvo hahundrwa ni ndrongo zindji, ngufuzu, ngufo, nguhundrwa na ndrongo, sha nge bidi mwanadamu yaamini zo yafanyao. Hayi. Wala Abdallah Abdou Hassan, shemedji watru, rimwaminio, rimtukufu, directeur wa Facebook FM. Mashahi ya pviri ya pvirizo. Hari mapeni zindji yapvo. Ukana kuka waziri, ukana kuka directeur. Pourquoi le wandru wa siasa wariyao ze peni? Mana hindri mtsurenga ze proposition za Kiki. Bo yamonisani uka yeye nge kinyume neze ya Colonel Azali Assoumani. Harumishana naye, harende mbi, harende naye, oui, sha ba mwanadamu. Sawa no walio yapvo. Eka leo kamdjafanya réflexion ya upvadzima, eka leo kamdjafanya réflexion ya ufanya résistance zahanyu za kisiasa. Hauka mtsina ba mradi. Yapvo edi rayi mtawani nyinyi wandru ikao ngamshindanao ne mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani. Ikao ngamwambao ka ngurumio le jeshi. Oui, ngurumio. Enga aminio pvanu uka yele jeshi kanahuelewa wakati. Mohamed Issa Djabir, tosa na salam. Jeshi lo wanadamu. Jeshi wa wandasi, jeshi wa wananyasi. Leo mwambilwa, e président wahe CENI yamwambiani uka ze voti ngazidjo urewa heli ya ladhimu ze voti, udjo hura ngudjo nikiwa. Leo mdécidé nyi wenyi uka ngamdjo surveiller ze voti zanyu. Leo Maître Mzimba hamwambiani uka ngapvadjo ka renfort ya wanadamu ikao, pvondze ngwadjo hudja wa surveiller ze voti. Izo pia mwambilwa, izo pia wamba. Mana hindri mtsoda maka unique. Mwashindana, aminio uka ngamgabilio mndru ulo na daula. Ulo na daula, ungena jeshi, ungena polisi, ungena gendarmerie. Tsoyo kiri, pvanu mhuu wahe daula hakandza magouverneur wendji ya wake wahe, washindwa. Tosa na salam. Ko zidjo hudja, zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya, zitsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazipvepveyao. Asi hazi ha uhusishiwa ri ya uhadile, lazima mnikiwa ze haki za kibinadamu wa Komori. Ze voti za Mze Soulé Abdoul Baki, si le razitowa Tropic FM. Sisi de kina, mi de kina. Yo stratégie. Mze Soulé nge ya. Juzi maskini tsi msikini ya président. Ni muhishimu Mze Soulé Abdoul Baki. Tsende ngapvo ndo na lahe président Burhan. Tsende tsi mhundru wa kantsi. Tsi mwambia kana mi na msafara urgent. Ngampashiyo. Apvo tsika udja pvanu ndjeni hula eno yake ngampashiyo. Hatsoro mihono, El Baki. Hatsoro mihono. Rabbul Maabud. Mana ngu amini ze hazi rafanya. Ngu amini matangazo rafanya. Ngu amini haka u amini ngu aminiyo. Mdru uka harumwa daula hashindwa. Na mrentsi ze revu. Ye président Bushini ola, Henri, sha tsonga votewa, hafanya hazi, Bushini, ola djo hundra, ola quelque soit. Ye mhuu wahe daula, ngu amini ukaya ngena wandru, ngu amini uka hafanya hazi harumwa Komori, ngu amini uka wanadamu ngwadjo mnika ze bilete, ngapvo ndo mashindane bilete. Apvo nyu nyinyi na mke unique, hama djeheli ka unge unique. Na mregeze proposition zontsi pia. Na mwende harumwa daula kuu. Mwandzishiwa. Pvwade wa Union Afrique. Sha mtsi ketsi pvanu na baadhwi ya wandru. Tia mafoto ya ufedhehi. Yo ketsi ufanya siasa. No, yo ketsi ufanya siasa. Foto na, no. Action. Zidjuka démocratie. Na mparano na amani na usalama harumwa entsi iyo. Yo ndiyo lisahao. Voti ndjema, ndrahafu, zidjoka na transparence na wema. Mndru yadjitamke. Na si ngasina wakini nyi wandru, ikao ngamrema wezi nuka, nyi wastaarabu. Sha kartsumonani, ze dira nge nwe mtawani. Ya mwendo mwe tawe yene dira. Ngam résumé, riziye mpango watru watukufu wandzani. Tsimwambia nyi ukaya. Ye sharia ikao ndo shirumilwa ye makati ndanu wayo. Baadhwi ya wakomori ngwaonesao uka tsi mwafaka. Tsirongoze daula, mtukufu yahatru yatrendelwa ni Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, hukaya, hindri sha mzia. Rilo harumwa délestage, hindri sha mzia, watsomadji, hindri, naye harwawa. Hayini mndru, kadjakana mbapvi hanu mndru yaka umwe mpoze, harumwa daula inu hata, rangu 2019 hata djihundre apva, ngasina 2023 ngarahundre, nge harumwa shehiri. Ngarudjuzisao. Tsirongoze Front Commun, tsirongoze M17 ya Mwali, tsirongoze ye maopposants waliyo hunu ndani, Shaher Ben Said Massoud, CNT, mtsiuha, nganyi ndahu. Ngamwamini uvoti, hauka mtsu amini. Mwamini ze hazi mwafanya. Ye ma émissaires wa Union Afrique wadja wonana nanyi. Ikao nyi limwa wapvuwa. Rilo na mwaha. Eze natija ndazi. Wakati udja. Ngamlindao hindri. Ngamlindao wadje wa valide hindri. Nyi pia zo ndo mwaka wambia wakomori. Eka ngapvo dua za sika dja dua za Tropic FM. Wakati udja. Ze ndrabo na zife. Na nyi sisi ngaramini ukaya ze hazi mwafanya zifanywa. Sha ye dira ngendao yo mlatsani. Yo nde madara itrendeze makati ndanu wayo. Nour El Fath, mwana wa Colonel Azali Assoumani. Al-Aqid Othman Azali. Haralwa juzi yo mdjini Mitsudje haki. Haki. Sha izo la kandza rimweshelezeze rudi rimwambia ukaya eka hule we mawaziri wao. Eka ngawo pouvoir. Hule we mawaziri wao, walio na ona harumwa yeze makati yanu, ne madirecteurs généraux, ne madirecteurs, ukawa basa wentsi jusqu'à 2030, zo ndrabo, wandru tsi ndao, tsi ndawao, tsi ndao. Lo pato, pato lahao basi. Pato, ewa, ye mawaziri tsi ndao, ye madirecteurs tsi ndao, tsi ndawao. Ngarimbushiriyaoni kheri na salama. Pvanu ngapvo mwanamshe watru mdzima kartsudo mwona. Madame Situ Rahada, président wahe ye amani. Ye droit de l'homme. Yengenda hu. Yengenda. Ntsudo mwona harumwa ze janibu za siasa, ntsumwona pvanu, lazimu mtukufu hama ndo ini muzise. Yengenda hu, Madame Situ Rahada. Ikao woyi nde koho monisa ye dunia ukaya entsi ngiyo harumwa démocratie. Président wahe droit de l'homme. Ngapvo lazimu rimweshelee, rimuzise, katsi mwade, sha riuzise, mana wanadamu wendji ngwaradhwao na kati yanu, ngapvo wanu ko ngwatsongotolwa hazini, ngapvo watrilwao hazini, yapvo lazimu riuzise. Ndizo he président wahe gouvernement libération Mwananyasi Ziko, ikao ngarimwishio Mungu préparé msafara uzia, Komori nde harumwa zehele, ngurengwa, ngudjo korengwa, hasheo, hasheulila, sho wanadamu ikao ngwaaminio e gouvernement inu, na mtrende, ba Sambi nge mfungeni, wo habaliwa rangu he mindu, raisi Sambi, Mngu ngudjo mhifadhwi, niamini uka bi idhnillahi ze dua za Wakomoro wamwandzao, ngazi mwaswilio. Habaliwa he mindu rangu hahaya hata waswili Moroni, no nge mfungeni, nge mfungeni. Apvo nge président Ziko, wonyi wanu ikao ngamwendao, mamlahiki, magari, e million de million, tsukwenda za mrenge. Na mtimizi e siasa jimla ya président Ziko, wa he gouvernement de libération harumwa ezi siwa, mwamini uka wo ndo pvanu nyinyi mwendao. Mkomoro, utsirenge ra djana, au 50 euros, ziwi zitsanu, hubadili ne maesha ya maha kume, hubadili ne maesha ya maha mitsanu. Tsaguwa e raisi wandzao, umwonao uka ngudjo ka mwafaka, umwaminio, urudi ufanye djapizo, eka hende kinyume, Mwenyezi Mungu ya djuwa izo ya mdjo mfanya, hauka Mungu ngutsoliba hunu ulemenguni. Mkomoro, Mkomoro, utsirenge maesha yaho yabadili ha ziwi zili, harumwa ze voti zinu. Unikwa ziwi zili, zitsanu, hubadili. Voti kahulwa. Uinungi harumwa Usilamu wahatru voti. Intsi haramu voti. Nyinyi mafundi mlio harumwa e daula ya Komoro. Nyi mafundi mlio harumwa e Juzurul Kamar. Na mwimvie wandru wa siasa. Kamtsurongowa. Hosoni rendao, e mifumo rendao iho. Ngebidi upvake transparence. Ngebidi upvake wema, ngebidi upvake mwelevo harumwa entsi iyo, mana ngapvo wandru ikao wa décidé, wandzao watowe ezi iyo ha bilete, ha voti. Ngapvo wandru ikao ngwao harumwa ezi iyo, wamba uka kamna ushinda mlitowe mana ngasi wendji, ba ezi nde ingendelea ngaridjo voti ha bilete. Mdaza nyi maulamau. Haini wakati ridjo heya pvanu ka ngasina Mungu ridjo mweshelezi ziani. Ma notables wala mwawaona juzi o CNDRS. Ulaushi. Ulaushi, c'est pas le moment, wakati tsi ndo huu. Sha amani ne shemeziziwa, sha pvake amani ya kweli na action. Tsionesa pvanu ukaya, eka wandru walio nao na Colonel Azali Assoumani ma ministre, Nour El Fath, mwana wa conseil wa privé wa mwahe daula. Eka hule wo wao wadjiwa ni senti eka mundru tsi ndao. Rangu ma ministre, rangu ma directeur, tsi tu wa waili basi. Tsamba Elabi directeur wa environnement, ngamwamini, nana ze traces ngodjo ziona, kodjo uwo, wao wandru ikao ngwaamini we siasa, ngwafanyao. Wo isu ndi gula mdirecteur wahe e Sonelec. Wandru wao ngamwamini, sha rangu e ma directeur, fatsuze mawaziri wao, wasterehiu, mafura, magari na mishahara minene, yentsi yene ifana dja, ikao wao ndo wawalewa, utsi walewe, ba wandru wao ngwadjo utowa secret zahe mwahe daula weridhika. Kamumbushironi kheri, na salama, na amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mnawari mfaume ntosa, na salama.